Ya. Gedé lusuh yan pelitang angut-angut. Ida dané makejang nawang to. Kéngkénang ngartiang to? Gedé lusuh yan pelitang angut-angut. Oh, yan gedé. Iya kan. Oh, yan gedé cenik. Cenik lusuh. Amen otak ci ngeres, kapain luas ke komplek, mara ninguang gending aja kemu itungan ci. Sing ada cecangkriman gedé lusuh. Dinguang malu, dinguang. Nah, gedé lusuh yan pelitang angut-angut. Yan bakat rasayang apa buin kanti ka bungkil. Kata bongkol apa ini? Yan bakat rasayang apa buin kanti ka bongkol. Kijap. Kena kok anu. Lepek layu. Nah, buat rasan bayun to. Dua kali lepek layu to. Né nak macecangkriman, nak ngajengin alit aji biu né lah. Dojak kemu otak dina, men otaké ngeres. Biu apa sih angut-angut? Kayak ada bukti. Yé, zaman jani harus bukti transparan. Né gedén biuné di tingan. Gedé lusuh yan pelitang, pelitangé seret, seret, seret. Oh. Ada yang angut-angut tadi? Angut-angut. Yan bakat rasayang apa buin kanti ka bungkil. Bungkil lidahné. Lepek layu. Nyang orang kekeh né. Lepek layu. Lah jani biuné né. Entungang, mapelisahan rebut muring. Oké. Ini juga teguh. Yén buaya, yén kakia majalan gablet gablet. Ada bung, seret. Gagal ditangkap. Cian man, waduh, timpal demen mancing. Nawegang ida dané. Luungané putih saluk kaos batisé. Da nganggon kaos selem kok kéto saru. Kén kaos? Betul. Putih. Yang mula selem dalam cikai cok. Waduh, sun rakol menapang. Oké, Lara. Hah? Aduh, takonang cang ci. Apa pasti sing nawang ci. Sangkal patakon bén sing tawang. Apa? Adi kekéné goban ciné rebuto masih kén luh-luh? Apa melik, apa rahasiané, Lah? Berarti melik di tengah. Yang melik di tengah apa né to? Butuhné seliwah. Yén siap butuh seliwah, terus aba ka tajen pasti menang. To melik di tengah, Dan. Oh, yén kéto sesai pecel ci to nawang seliwah. Kal ci matakon. Iya ngalih kurenan sing dadi ngulah alih. Mapan kar anggon idup mati. Pilihin ngalih. Ané pilihin ané kén? Yén cara cang ngalih kurenan, pang cara jan jeneng kurenan. Pang cara jan. Oh, nawang jan. Ané kéngkén to? Ya kok menék nyuh, menék apa. Maksudné tawang ki ada. Kéngkén adi ané kéto adi? Pang cara jan potongané, ijo selélégang nanti penékin. Ijo selélégang dadi penékin. Dadi penékin. Tepuk kéné tesan ci menékin ki anciné, aduh, pisagané nyilih, Bang. Sing. Penyilih aku nungguin no jan cangé. Dia kapenékin. Wah, sing. Biar cungeh cang belan cang kurenan kénkén. Kamar sing benci cara jan, pang cara caratan. Caratan bau, cenik gedé. Baongné cenik. Baongné cenik. Nasi cenik. Ijo luungné to, Lah? Luungné. Ijo bedak ditu sesep. Ini mereka malu kesesep deh. Cocok, cocok, cocok. Jepuk ini udah cikin dedan ini, milu dedan ini bedak. Jadi dia kelar kesesep kenapa? Sing. Wéh, lu mencin. Men kurenan cangé kesesep bisa. Iya, cang alih kurenan. Pang sing cara jan, pang sing cara caratan. Bangké. Boné ané ngas alih cang. Kurenan mabo ngas. Ajak pules sing demen adiné. Tapi sing ajak pules, ngelah gaé énggalan ia teka. Apa to hubungan ngas ajak énggal? Jani kan kéné, karya di merajan. Oh. Karya di merajan sibuk tesan kuangan uyah tukang ébaté. Orin ka peken, di peken Tebek ada dagang uyah, Tebek nang beli uyah. Teka kurenan cara mablanja boné ngas. Di samping to kan nekep cunguh né lénan. Mapan ngas kurenan caé. Masaut né mablanja sih. Bubuk to lubang, Bu. Boné ngas pang énggalan makaad. Ia baanga énggalan teka, do kuntung ané ngelah kurenan ngas. Wah, énggal teka. Énggalan teka. Ajak nak bulan tetep bingung gitu. Si Ian bunga. Inilah. Badan tengah to. Yén sing ané kéto, pang sing cara munyin ciné mara ngawag ngalih somah. Makan lah bakal anggon hidup semati né. Lah aksarané anggon lelima to lah. A, I, U, E, O to jalanang. Yén ngalih kurenan. Ngalih kurenan. Asal mungkin nak bajang jeg ngomong maraga A, I, U, E, O. Nyak ya. Sing ya kéto lah. Mah? Yén ya cumpu ciné to, kétang di kenehé lah, kone ada artiné to lah. Yén A ya kéto. A, yén kéto alih-alihin malu calon kurenané, da ngawag ngalih kurenan. Kapan-kapan makelo. I kéto. I, yén kéto intip di manusné. Gorengan apa seleman kéto. A, I, U ya kéto. U, di subané raga nganten harus ngelah usaha, da tergantung hidupé kén ketua, da lek ben atiné. A, I, U, E. E, di subané nganten, égarang bayuné, gedénang bayuné, da loyo. Yén loyo? Yén loyo pisagané nyerep kurenané. Oh, harus bayu gedé. Bayu gedé. O, ya kéto. O, yén suba pada harus pada adung orahin orang tuané. Oh, dari pada cocok. Yén sing nyak anaké luh to, O bén, Pak. Adi bisa O né. Oyongang gisang. Padahal nyak kapaksa anaké. Nah, ada hukum jani. Kéto tuah magedekan sih. Jani kan kéné kar malali ka pasih. Pasih, lah, kan orang ada bajang-bajang liu. Da, da cai ngorahang A, I, U, E, O ditu nah. Oh, nah. Nak masan anaké di pasih, pang sing anaké malaib. Éh, kan anu magending, bisa magending. Ah, cai kan ngawag magending. Éh, cang adi nu Bayu Wéwé, cang adi magending. Ya. Bayu Wéwé. Bayu KW, Bayu Wéwé, ngomong masih keséh. Oh, Bayu KW, cang adi. Gendingané kéné. Nyén nawang buin pidan. Dalar, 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 dalar. Nah, nah, nah. Weh, nah, nah, ini. Kéné-kéné Bayu KW, méh. Pak, limané ngalang. Bayu KW kan sama, Mbok, méh. Ya, sing protes, to kan uruk bungutné, Pak. Ya, ngurukang, ngurukang ajin bé. To ia lawan, Ji. Nantang kéné. To duét Luh Keranjang kalah kasét rumah. Apa to? Kasét né wong. Né kéné jani. Né anak-anak. Ipiané. Yang ngipi. Gending nggak kembali, oh, nya. Lihat burungku penuh dengan bulu, bertelur dua sejak dari dulu. Kadang-kadang layu, kadang-kadang kaku. Itu burungku kubawa selalu. Adi bisa burungé kadang-kadang layu, kadang-kadang kaku, ngéto Dolar. Burung ada mamahan. Hah? Mamahan ada dedaaran kaku ya. Ngerti ya? Kadang-kadang layu, kadang-kadang kaku. Asal mau kaku, jabudné asam urat né. Burung apa to lah? Burung perkutut. Kawan. Né magending. Sing ada penyanyi tua magending, anaké suba nawang bakal tua. Di subané tua pasti bakal bangka. Betul, Bang Udian. Jago ngadang bangké, ya. Beneh, Luh Keranjang sing demen gendingan soal bangké, bangké. Bukan kéto-kéto, sing bisa magending. Bisa. Gendingan cangé, dongkang masandal. Limuh sing masandal, dongkang masandal né. Kénkén to. Ah, apalang malu, apalang malu. Magending. Aduh, bunguté né misi gigi, Pak. Bunguté né misi gigi. Mengening. Dongkang mesana, lecek-cek mekace, gagah di jalan marut letek sing ada apa. Hei, bangkeng dongkang bertemu ke buah jebuk di kisambuk kudo pengkang pejalan moke emang kebuk. Ya bisané gedé lusuh. Gaji. Wah.